Jaman loa maju, mori tau ku maja, ai nanah baroi ku wa'u ku taturai. Dae, o Dae, mada ke kiro deriku. Kombi ore lalo ngahaku daging, ambina, ra sate wa'una, ra wante walina, wati walip makalai doho re. Wi'i si daging ke Dae, kone di nika kai mada mba'a ma kentonku. Pahup ra ore daging ke Dae, na eda angi kone labo lebaran ma kento. Klose, e Klose. Ede ra ipi ngaha daging Klose, huri nggomi labo huri mbe'e re sama patera na. Hina deka ba kolesterol labo darah tinggi pede re, moda made sagela la lalo mu nggomi re. Ede, lalone ita e. Ai jana tele mori re, nahu ke ra ngoa ba dokter si. Lao ou pu dokter ka Dae, poda si kolesterol labo darah tinggi ku mada ke. Wati si darah tinggi mada labo kolesterol ku, weli pu baju labo sarowa bou mada ita re. Oh, ede urusan Dae. Tenang, anae, urusan to'i bagi Dae ede re. Dae di ma ou wea mu dokter ma paten labo ma gaga si ana ru'u nggomi re. Ede si meci kaim mada ita Dae. Maru ra, loak ra nahu ma telpon dokter ke. Maru kamidi pu wekim nggomi re. De jelas ede Dae. Be wali si wolo di pula kai ilu nggomi ke? Nahu ma pula ilum nggomi ke Klose. Nga, wa'ura sama labo dou made pala Dae mada ke, di pula wali ilu. Nahu ma pula rau fiko nggomi kani wolo ke. Ede naru kere ilu nggomi ka manae. Aina ruku rau nggomi re Klose sampe samai dokter, ringa? Bune ka loa ringa, wa'ur pula ba ita fiko ke. Aina du wale kantuwu asa nggomi re, batup au nggahi nahu re, ma ne'e si taho kiro kone deri jaloam re. Cambe wali eli ita ke. Aina cambemu, ma ne'e si da dosa kamburu pontomu. Batup aur nggahi re. Telpon ra dokter re Dae. Wale kala katim ake, taho si da ca'u kai nahu nggomi re, di telpon tenem nahu dokter ke. Raho to'i pahanta na. Halo dokter, wati sibuk ita ro? Raho to'i paloa mu mai ita ke, ana mada la Klose ke wunga kiro deri na. Ore lalo ngahana daging ede ni. Loa si ita re, mai pu, mada butuh ita ke, ricu segera. Na loa mai nggahi na dokter ke ni. Naru kere ilu nggomi Klose, na kalintula kone wolo. Ngeri mai dokter ka na'e, kombi telpon wali ku ni. Stabe ta ibu dokter, stabe ta. Ke kadera stabe, stabe ta ibu. Bantu jap mada ibu e, tir loak akar kira mada supu anaku ke. Kanta ba mada ibu e, kanaca moti ke re, ain ngaha ka ore daging anae, ma iha ma kiro deri pede re. Wati ando ake mena ni ma raja telen satelen lao kai ba manusia ibu e. Bantu pu mada ibu dokter e, sabune kombi colan de, mada di ma colan ibu e, sura tahon pa ana mada kanaca moti ke. Da batu romon nggahi mada re, ain anae, ain ngaha ka ore, pala na tele se ando ke ibu. Wara balpoi ta? Wara ibu dokter, wara balpoi mada ke, dua mbua wa'u. Au ncau iu ana ta? Kiro derin, kiro sara'a lalo, hilang penciuman, sesak napas, mpula iluna, mancoro. Ake ta lo'ina. Di eda ba mada supu ana ita ke na wa'ura hina ba corona, wati si wa'a ricum di uma saki moda maden ke. Au si maksud ita dokter? Mada ka disa ni lu'u ma bui, pala mada ma paha cici wa'u ita kani daging kurban. Te nggori ede tes corona pu. Kiro deri nggahi ku corona, pili loko nggahi corona, mancoro nggahi corona. Mada ma paha lili ita kani daging kurban. Ha, nggori ede tes corona pu, ha. Na bune iu ita, ha? Solusikan pu! Mada ke ka nggahiku sesuai gejala ra iu ita doho ede. Taho ra e, mada ka lao ra. Dokter e, solusikan pu! Corona atau kiro deri ku mada ke?